আইজকুর এক আচরিত এক ভিডিও। এই ভিডিওটা সবে শেয়ার করবা। আর আইজ এক নতুন হিসাবে এক জিনিস দেখাইমু, আবিষ্কার অইছে ভারতর মাঝে। যুদি রোডর মাঝে এই ধরনর কুনু জিনিস যুদি কেউ দেখো, তে বুঝবায়ও যে গরমর পার্সেন্টেজ বাড়ি গেছে। রোডর মাঝে এই ধরনর মেশিন দেখলে বুঝবায়ও বুলে গরমর পার্সেন্টেজ বাড়ি গেছে, যার কারণে এই ধরনর মেশিন দেখা যায়। ভিডিও শেয়ার করবা কিন্তু। ভারতো নতুন নতুন একটা মানে আচরিত আচরিত জিনিস লঞ্চ অয়। চন্দ্রর মাঝে রকেট ফাটানি অইছে, শ্রীলঙ্কার লগে খেলাইয়া ভারতে একটা রেকর্ড বানাইছে। আর এই একটা মেশিন বার অইছে, এক যুবকে এক মেশিন বানাইছে আর কি, বড় আচরিত এক মেশিন। গরমর পার্সেন্টেজ চেক করবার লাগি। যুদি এই ধরনর মেশিন দেখিলেও বুঝ পাইলিবা যে গরম বাড়ি গেছে, যার কারণে এই মেশিন দেখা যার। কিন্তু ভিডিও শেয়ার করবা, ভিডিও স্কিপ করিও না, ফার্স্ট থাকি লাস্ট পর্যন্ত দেখো। এই, লুচ্চা ধরা খায়, ক্যামেরা কি, লুচ্চা নাকি? এরম লাগলো, এরম ছাড়া। কষ্ট না। দেখছো নি মেশিন? ইতা, ইতা দিমাগ আর এই ধরনর কারনামা কে দেখাইতে পারে? একমাত্র ভারত। এই ধরনর মেশিন কে লঞ্চ করতে পারে? ভারতে করতে পারে। আর কত যা ট্যালেন্টেড মানুষ দেখবায় ভারতর মাঝে। প্রত্যেক বছর তো গরম আয়, কিন্তু এই ধরনর গরম দেখা গেছে রোডর মাঝে, এই ধরনর মানুষর আচার আচরণ, মানে পরিস্থিতি দেখা গেছিল নি, এই ধরনর মানুষর কারনামা? এই বছরর গরমে মানুষরে অউ পর্যন্ত নিয়া যাইছে, মানুষ রোডর মাঝে এই হালতর মাঝে ঘুরের। ইলা যুদি আরো কেউ দেখো রোডর মাঝে এই অবস্থার মাইনষরে, তে বুঝবায় গরমর পার্সেন্টেজ বাড়ি গেছে, যার কারণে মানুষ এই অবস্থাত আইয়া যাইছে। ভিডিও বেশ বেশ করি শেয়ার করিও, কমেন্ট করিয়া জানাও যে এই মেশিনটা দেখিয়া কিলা লাগছে। ভিডিও শেয়ার করবা, যার কারণে মানুষে দেখিয়া যাতে গরম যুদি দেখে ইলা যুদি বাড়ি যায়, আর এই অবস্থা সবর যুদি গতি অই যায়, সবর যুদি এই ধরনর অবস্থা যুদি এই মোমেন্টো পড়ি যায়, বা সবে ইলা করাও লাগি যাইতে পারে, রাস্তাত আইয়া হারলে সব খোলা লাগবো। তে ঘর থাকি আইবার সময় মানুষে যার যার একটা ব্যবস্থা করি আইতো, যাতে গরম সহ্য করতে পারে করি। যুদি পারে তে তো আইলো, না অইলে ঘরো দরজা লাগাইয়া বই রইলো, কিতা, লাকিন এই অবস্থার মোটামুটি চিত্র আর রাস্তাত দেখাইলো না। এর লাগি ভিডিও শেয়ার করো, সব মাইনষরে দেখাও, দেখাইলে মানুষে বুঝবো যে গরমর পার্সেন্টেজর উপরে হে ডিপেন্ড করবো যে যাইতাম নি বারইয়া, না না, যুদি যাই বারইয়া তে অলা খোলা লাগবো। হো, কি জাত কারনামা ভারতো শুরু অইছে। ভিডিও বেশ বেশ করি শেয়ার করো, সব মাইনষরে দেখাও। গরমে মানুষরে অতটুক মোটামুটি অশান্তিত ফালাই দিছে, বেশৃঙ্খলাত। মানুষে খানো রানিংও খুলিয়া থাকে, কইতেও পারে না। ইগু মোটামুটি বাড়িত কিনে আইছিল পিন্দিয়া, রাস্তাত খুলি খুলি মনে অয় গেছে গিয়া। ইটা অইছে আনুক্কা দিমাগ আর আনুটামি দিমাগ। এই কারনামা সবে দেখতে লাগে, সবরে দেখাও। শেয়ার, দুমদাম শেয়ার অইতো। আর কমেন্ট করি জানাও, মেশিন দেখিয়া লাগছে কিলা।